17-гӀа дакъа. Ӏийсас нах дине кхойкхуш дина некъаш. Ӏийсас шен дукхах йолу хан вогӀуш-воьдуш, сацар а доцуш, цхьанхьара вукхана а воьдуш, хаддаза бану Исраилхой дине а, АллахӀ цхьаъ варе а кхойкхуш, дӀалуш хилла. Церан дайна уьстагӀий долчу дена тӀенисдой, цунах дӀатухуш хилла цо. Оцу вахаваршкахь цунна нислуш хилла аьтто а, хало а, паргӀато а, гатто а, амма и деррига а собарца ловш чекхволуш хилла иза. И дерриг а цо Далла баркалла деш тӀеоьцуш хилла. Цо садетташ хилла мацаллина а, ца валлал йолу кхоллачух тоам а беш, собарца дӀалелла иза. 18-гӀа дакъа. Хьавархоша Ӏийсага доьху стигалара дуург чохь шун доссор. Ткъа хьавархой Ӏийса санна собаре а, сатохалуш а, доьналле а, дуьне дӀатесна а бацара. Цкъа шайга цхьа хало еача, цара Ӏийсага дийхира, АллахӀе шайна стигалара шун доссор деха аьлла. Цу чуьра дуург даа а, мацалла яйъеш а, буза а, хало хьегначул тӀаьхьа дика хьега а. 19-гӀа дакъа. Вон гӀиллакх. Цара Ӏийсага юург чохь шун доссор доьхучу хенахь, цара иза гӀиллакх доцуш дехара. Цара элира, Къуръан чохь доьссина ма-хиллара: «ХӀай Марьяман кӀант Ӏийса, хьайн Деле тхуна стигалара даарийн шун доссалур дарий хьоьга?» Ткъа цара дина дехар ца дезаделира Ӏийсана. Цара шеца къамел деш лелийна кеппа а ца езаелира цунна, хӀунда аьлча беррига а пайхамарша шайн къаьмнашка доьхуш хилларг а, царна тӀедуллуш хилларг а Делан къайлене ийман диллар дара. Ткъа и муӀжизаташ хӀилла а деш лелош долу бозбунчалла ма дацара, берийн царах самукъадаларра а, я иза кхиазхошна ловзар а ма дацара. Мелхо а, уьш АллахӀан билгалонаш ма яра, АллахӀа шена лиъначу хенахь шен пайхамарийн карахула гучуйохуш йолу. АллахӀа цаьргахула шен лайшан бехказло ца йита бух охьабуьллуш йолу. Амма нагахь санна и билгалонаш гучуевлча, цара царна инкарло яхь, уьш АллахӀа Ӏадда а ца буьтара. 20-гӀа дакъа. Ӏийса шен къам вочу тӀаьхьенах лардан гӀоьртира. Цундела Ӏийса сагатдеш кхоьрура шен къоман цхьа гӀонаг хиларна. Цаьрга ларбаре а кхайкхара цо вочу тӀаьхьенах. Иштта цо царна дихкира Сийлахь Веза АллахӀ зе гӀертар а, хӀунда аьлча иза цу кепара цуьнца юкъаметтиг лело йиш йоцуш сийлахьниг, везаниг ма ву. 21-гӀа дакъа. Шаьш бохучунна тӀера уьш юха ца бовлар, къар ца балар. Делахь а хьавархой шайн дехаран тӀера юха ца бевлира. Цара Ӏийсага элира, юург чохь шун доссор дехаран тӀехь шаьш даггара лелаш ду аьлла. Шаьш иза зеран дуьхьа лелаш дац, шаьш иза синтем лоьхуш, тӀаьхьадогӀучу чкъоьрашна хьехам хилийта а, заман йохаллица дуьйцуш лаьттар долу дийцар хилийта а доьхуш ду. Цул сов, Ӏийсан дин нийса хилар гойтуш, цунах тоьшалла хилийта а, хьалха дӀабаханчу муъминнехан а, цӀеначу даггах лелачу хьавархоша а лелориг а сийлахь гӀуллакх хилар гойтуш, тоьшалла хилийта. 22-гӀа дакъа. Къуръано дуьйцу цунах лаьцна дийцар. Къуръане дийцитиш вайна цунах дерг. ХӀа, хьавараш элира: «ХӀай Марьяман кӀант Ӏийса, хьан Деле тхуна стигалара даарийн шун доссалур дарий?» Ӏийсас элира: «Нагахь санна шаьш муъмин нах далахь, шаьш Делах тешаш далахь, АллахӀах кхера». Цара элира: «Тхайн дегнашна синтем хилийтархьама а, ахь тхайга бакъдерг дийциний хаархьама а, иштта цунах долчунна теш хилийтархьама а, цу шун чуьра даарах кхета лаьара тхуна». Марьяман кӀант Ӏийсас элира: «Я АллахӀ, тхан Дела, тхуна стигалара даарийн шун доссадехьа, тхуна а, тхох хьалхарчарна а, тӀаьхьа богӀур болчарна а Ӏийда хир долуш, хьоьгара билгало а хир йолуш, рицкъа а ло ахь тхуна, хьо ву кху рицкъ лучарах уггара а диканиг». АллахӀа жоп делира: «Ас и шун доссор ду шуна, амма нагахь цул тӀаьхьа шух цхьаъ цунах ца тешахь, ас цунна Ӏаламех цхьанна а айса делла доцу Ӏазап лур ма ду». 23-гӀа дакъа. Жуьгтий Ӏийсах паргӀатбовлуш бу. Жуьгтийн собар кхечира, церан мостагӀаллин а, дуьхьалонийн а кад тӀехӀена болабелира. Цундела царна Ӏийсах хьалхабовла лиира. Ткъа цара Ӏийсан гӀуллакх румхойн паччахье даьккхира. Жуьгташа элира цуьнга: «Иза гӀаттамхо ву, иза низамза кегар беш ву, иза гӀурт беш ву», и элира цара румхойга. «Иза вай дин хийцина стаг ву, иза вай кегийра нах Ӏеха а бина, шена тӀеберзош ву. Цунах даьллачу питанан бахьанехь кегий нах Ӏехабелла, цо вай барт бохийна, цо адам декъна, цо вай сатийсамаш а сонталла лерина, цо вай нехан ойланаш гӀайгӀане а, хьере а йина». 24-гӀа дакъа. Ӏедало лелийна некъ. Иза пачхьалкхана кхерам бу, иза Ӏедалан низамна муьтӀахь вац, иза низамаш лардеш вац, иза цӀеяхана нах лоруш вац, иза шира хӀума деза лоруш ву, иза гӀаттамхо ву. Нагахь санна дуьхьало а йина, цуьнан вон болх саца ца бахь, цуьнан гӀуллакх стамлур ду, элира цара цаьрга. ЦӀеран суй жима бу аьлла, тидам ца беш бита мегар ма дац, и мел жима белахь а. 25-гӀа дакъа. ХӀилла а, мекарло а. Жуьгташа деш долу къамел мекарлонах а, хӀилланах а дуьзна къамел дара, тӀетоьхна Ӏедалан низаман басар а долуш. ХӀунда аьлча царна хаьара, шаьш еккъа динан агӀо а йийцина Ӏаддитча, хьаькамаша а, Ӏедало а цунна оьгӀаздахана, цунна дарделла дуьхьал дер доций. ХӀунда аьлча румойн Ӏедал дара жуьгтийн динан гӀуллакхашна юкъа ца гӀерташ, цундела жуьгташа шайн къамел Ӏедалах эдина дара. 26-гӀа дакъа. Анпал. Хийрачу мехкан куьйгалхошна а и гӀуллакх ма-дарра довза а, уьш и талламаш беш лелар бу бохург а ала хала дара. Иштта царна жуьгтийн Ӏалашонаш а, цара Ӏийсаца, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, мостагӀалла лелоран бахьанаш довза а хала дара. ХӀунда аьлча цу белхан ойла ян ларош а, и дагадогӀучохь а бацара уьш, шайн пачхьалкхан урхаллин тӀебоьлла белхаш беш бара уьш. Хьал иштта доллушехь, жуьгташа тӀедожош, цаьрга деш долу дехарш чӀагӀделира, жуьгтий оцу хьаькамашна еххачу заманчохь юх-юха тӀе а ихира, тӀаккха вукхеран ойла а кхоллаелира, лаам а сецира, махкахь и доцург кхин дуьйцу хӀумма а дац, хьехош лаьтта оцу гӀуллакхах цхьалхо яккха еза аьлла. 27-гӀа дакъа. Ӏийса, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, кхелехь. Иза пӀераскан дийнахь шот буса малхбузал тӀехь дара, ткъа шот де жуьгтийн мукъа де дара. Оцу дийнахь цара цхьа а болх ца бора. Уьш чӀогӀа сатесна бара пӀераскан дийнахь малх дӀабузале хьалха Ӏийсан хьокъехь кхелера сацам арабаларе. Ӏийсах долчунна цхьалхо яьккхина паргӀатбовлархьама, шайна паргӀат дӀа а бийшина, паргӀат Ӏуьйренга бовлархьама, цхьанна а хӀуманна гатдеш са а доцуш. И гӀуллакх кхидӀа лан ницкъ бацара кхелахочунна а, я цуьнан и гӀуллакх кхин кего лаам а бацара, я цуьнан къоманна цунах хила цхьа а пайда а бацара. Ткъа Ӏийсан ечу кхеле ладогӀархьама схьагулбелла Ӏаш жуьгтий бара. Лаьтташ бара уьш, цхьаберш маьхьарий детташ, вуьш цӀогӀанаш детташ, кхоалгӀанаш беламе хабарш дуьйцуш. Амма кхелахо-м хорамехь вара, халонехь вара, йисина хан кӀеззиг бен яцара, малх чубуза герга баханера, эццахь кхелахочо Ӏийсан хьокъехь хьала а оьллина вен веза аьлла сацам бира. 28-гӀа дакъа. Оцу заман зуламийн низам. Оцу заман зуламийн низамца вен кхел йинарг ирхъоьллина вуьйш вара, ткъа хьалаулуш йолу меттиг гено яра. ТӀекӀал дӀагулделла дуккха а адам дара, Ӏедалан нах а бара, царах дукхахберш кхечу къомах бара. Уьш шайга дина омра кхочушдан дезаш бара, уьш карахь цхьа а хӀума доцуш белхалой бен бацара, уьш цу балхана кхин гӀуллакх долуш а ма бацара. Ткъа цара исраилхой цхьанна а кепара адамах тера лоруш бацара, церан хӀума шеконе дара царна. Царна юкъахь диканиг а, вониг а цара къастош вацара, уьш хийрачу нехан бӀаьргаш чохь хийра нах ма-хеттара гуш бара. Суьйре яра тӀехӀоьттина, тӀегӀоьртина боданаш бара. Цхьаболу жуьгтий карзахбевлла, сонта кегийрхой а тӀекхийдара Ӏийсан, ша-ша цунна тӀекхача гӀерташ, и дӀаса ийзош, цунна ирча мел дерг дуьйцуш, цунна зенаш дан гӀерташ, иза сийсазван гӀерташ. 29-гӀа дакъа. И дерриг зенаш ловш чекхволуш ву Ӏийса. Ӏийса чӀогӀа хӀоьттина вара, иза халонаш гӀора дайина вара, кхелан цӀа чохь дукха лаьттина, зенаш Ӏийшина вара. Кочахь лелора цунна тӀедиллина йолу жӀара а яра чӀогӀа еза. Цундела гӀора эш, меллаша бен иза дӀавахалуш а вацара. 30-гӀа дакъа. Делан болх. Эццахь нахана тӀехӀоттийна волу Ӏедалан белхало исраилхойх цхьа жима стаге бӀогӀам схьаба аьлла омра дира. И стаг цуьнан накъостех уггара иракарахӀоьттинарг вара, иза царна юкъахь уггара а сонтаниг вара, иза Ӏийсан уггара а чӀогӀа зенаш дан лууш верг вара, цу тӀехь уггара а каде хьийзаш верг а вара иза. ХӀунда аьлча иза цу гӀуллакхах мелла а сиха йистйолийла лууш вара, иза цу халчу жоьпаллехь хьалхавала лууш вара. Ткъе цхьаалгӀа дакъа. Амма царна кхиниг Ӏийсах тарвира. Оцу кепара и тоба дӀакхечира тангӀалкхан неӀаре. Ирх уллуш болу тангӀалкхан белхалой хьалха таьӀара, ткъа цара и гӀуллакх Ӏедалан белхалошкара шайн кара схьаийцира. Шегахь жӀар йохьуш вогӀуш жима стаг гира царна. Дерриг хӀума кегаделира, маьхьарий алсамдевлира, цара и жӀар йохьуш вогӀуш волу жима стеган куьг схьалецира, церан цхьа а шеко яцара, шен хьокъехь ирхолла кхел йинарг и стаг хиларна тӀехь. Иза вара мохь хьоькхуш, цӀогӀа детташ, ша бехке вац, ша бехке вац бохуш. Шех хьакхалуш гӀуллакх дац хӀара бохуш, мохь беттара цо. ХӀара бӀогӀам дӀабахьар харцонца шех кхаьрдаш тӀедиллина ду шена бохуш, мохь оьхура цуьнгара. Амма тангӀалкхан Ӏедалан белхалой цхьа а терго ца йора цо дуьйцучунна, я ла а ца догӀура цара цуьнга, я уьш цуьнан маттах а ца кхетара, хӀунда аьлча церан пачхьалкхан коьртехь берш румхой а, грекаш а ма бара. 32-гӀа дакъа. Кхел кхочушъяр. ХӀора зуламхо а хуьлу ша динчу зуламех, ша цӀена ву бохуш, кӀелхьарвала лууш. ХӀора зуламхо а хуьлу мохь хьоькхуш, цӀогӀа детташ, воьлхуш. Ткъа цара цу дерригене ла а ца дугӀуш, и стаг схьа а лаьцна, цунна тӀехь кхел кхочушйира. Генахьо хьоьжуш лаьтташ жуьгтий бара. Ткъа дуьне-м кӀарура Ӏаьржа буьйса хилла дӀахӀоьттина дара, хӀунда аьлча царна моьттура и ирхъоьллинарг Ӏийса ву. 33-гӀа дакъа. Ӏийса АллахӀа стигала хьалаваьккхар. Ткъа Марьяман кӀант Ӏийсах дерг аьлча, иза-м сийлахьчу АллахӀа жуьгтийн мекарлонах кӀелхьара а баьккхина, сийлахь вина, керста нахах ларвина, шена герга стигала хьалавигира. 24-гӀа дакъа. Къуръано дуьйцу цунах лаьцна дийцар. Сийлахьчу АллахӀа дуьйцу жуьгтех лаьцнарг Къуръан чохь. Цара керстаналла дар бахьанехь, Марьяман тӀехь йоккха харцо кхоллар бахьанехь, АллахӀа неӀалт аьлла царна. Цара алар бахьанехь а: баккъала а оха вийна Марьяман кӀант Масихь Ӏийса, АллахӀан элча вийна оха. ХӀан-хӀа, цара я вен а ца вийна иза, я жӀарах дӀа а ца тоьхна иза. Иза деккъа царна тарделларг ду. Цуьнан хьокъехь барт ца хуьлуш берш шеконехь бу. Я цуьнан хьокъехь хӀумма а хууш бац уьш, моттаршна тӀаьхьахӀиттина бен. Баккъала а цара иза вийна ма вац. ХӀан-хӀа, АллахӀа хьалавигина иза шена герга. Баккъала а АллахӀ нуьцкъалниг ма ву, хьикматениг ма ву. Ӏийса сийлахьчу АллахӀана ма-лаъара стигалахь ву. АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. Тамашийна дара цуьнан дуьнен чу валар а, цуьнан дахар а, цуьнан дерриг хьелаш а. Юьххьера дуьйна чекхдаллалц башха дара цуьнан дахар. АллахӀан доза доцу ницкъ гойтуш дара цуьнан хьал а, дахар а. 25-гӀа дакъа. Къематде хӀоттале Ӏийса лаьтта тӀе охьавуссур волуш хилар. Ӏийса стигалара охьавуссур ву АллахӀана лиъначу хенахь. Цо тӀаккха бехказло ца юьту тоьшалла охьадуьллур ду шен хьокъехь барамал тӀехбевллачу жуьгташна а, жӀарийн динерчарна а. Цо бакъонан гӀо лоцур ду. Цо харцонан дай бохор бу. Цунах дерг вай пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дийцина ма-хиллара. Цунах дерг бух цӀена хаамашкахь а, шайн хьокъехь шеко йоцу хьадисашкахь а вайга схьакхаьчна ма-хиллара. Массо а заманашкахь бусалба нах шех тешаш хилларг ду Ӏийса-пайхамар стигалара лаьтта тӀе охьавуссур волуш хилар. Сийлахь АллахӀ бакъ ву-кх шен къамелехь. Цо аьлла Къуръан чохь: «Жайнин охӀлан юкъахь вуьсур ма вац цунах ца тешаш цхьа а, иза кхалхале хьалха. Ткъа къематдийнахь теш хир ву иза царна дуьхьал». 36-гӀа дакъа. Цо баьккхина кхаъ вай элча Мухьаммад, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, вогӀур ву аьлла. Ӏийсана аьтто ца нисбелира дин адамашка дӀакхачоран тӀехь кхоччуш шен декхар чекхдаккха. Жуьгташа цунна дуьхьал дуккха а луьйра тӀом а латтора, цара цунна дуьхьал мекарлонаш а йора, иза гӀийла хилар а, цуьнан гӀоьнчий кӀезиг хилар а бахьана долуш дара. Цундела нах Ӏадда а битина, иза дӀавахана. Иза шен Делан омранна кхоччуш муьтӀахь хилла. Шел тӀаьхьа элча вогӀур ву аьлла, кхаъ баьккхина цо нахе. Ша долийнарг кхочушдийр волу, шен цхьаболчарна тӀе дӀакхачо аьтто ца баьлларг массаьрга а дӀакхачор волу. Оцу элчанехула АллахӀа шен лайшна дуьззина ниӀмат дӀакхачор ду. АллахӀан хьокъехь бехказло ца юьтуш болу бух кхолларшна охьа а буьллур бу. Сийлахьчу АллахӀа аьлла Къуръанехь: «ХӀа, Марьяман кӀанта Ӏийсас элира: „ХӀай Исраилан кӀентий, со шуьга ваийтина АллахӀан элча ву, со валале хьалха доссийначу Таврот тӀехь дерг бакъ хилар тӀечӀагӀдархьама, шен цӀе Ахьмад йолуш, соьл тӀаьхьа шуна вогӀур волчу элчанца кхаъ баккхархьама“».